بسم اللہ۔ حال بدے، کجا بیتگے؟ حال وشیں، ما بیتگاں اسپتالا۔ ڈاکٹر چی گو؟ منا گپتا تپا۔ ما شتا ڈاکٹرا، ڈاکٹرا کو ٹیسٹی۔ ٹیسٹ کہ اتکا، گوشی ترا شوگریں۔ ما گو شوگر کجامیں؟ گوشی شوگر بلائیں بیماری ایں۔ ما گو، اے شوگر چی یے؟ گوشی، شوگر واسطہ چاہ مور، شیرکیں چیزا نزدیکا میل۔ اے کجا موسم عام، اے نازا کہ امبخش مور۔ کماش، مبارک بی ترا، مبارک۔ اچھا، کماش۔ مبارک۔ ترا سوائے نام ہی درکہ نورکا چکے بیتا، چکے، بیا دفعہ مٹائی گا، بیا دفعہ چرکن کا۔ نورو، تو منی زندگیا وش نہ ئے۔ تو باریں منا شرمندہ کو، تو کوئی گریوگا چے کہے رے؟ منا ڈاکٹر سے شیرکیں چیز نزدیکا میل، تو مٹائی ئے۔ بلوتی لچی ہے ترا ڈاکٹرا گوشتا۔ تو وش نہ ئے نورکا چکے بی بی، ہاں؟ ہاں، نزدیک پتہ آیا۔ ہاں؟ اتئی لچیاں، وتی ارسا پیش مدار، پرس گندی ہے، بیچاری تگیا، اے لچی، اے چوشیں گپ منی گوش دے، گپ من امن نہ ایشی آؤ، کہ نورکا نونوکیں چکے بی، نماسگ بی، ما وقتی میرا منی جائیداد نام کا، ارے تو میرے تئی جائیداد نماسگے نہیں، ہاں؟ نورو، تو منی زندگی واسطے۔ آ، بی برابر۔ تو نبا تو چکی ہستی؟ ہاں؟ تو چونیں چکے پت گو، اور تو ایوڑکا ڈاکٹرا گوشتا شیرکن ماوا۔ دروگ بندی ڈاکٹر، ترا دا اے چوشیں نہ شکریں نہیں۔ آنا والا شوگریں۔ تو بعد دا کندے تے ناچ کتے کہ نورکا چکے بیتا۔ تو پہ تو زندگی وش میں بلائیں مٹائی دور تات کے۔ بیا دفعہ شیرکن کا۔ تماشا شیر کرے تو مٹائی دور تات۔ اے کماش دروگ بندی، فرات مان نہ وننا۔ اے وش نہ ئے کہ نورکا چکے بی بی۔ نورکے اسپتال بیتا، تو مٹائی دور تات کماش کرا۔ اے انی لوگ ہے، سبی لوگ ہے، اسپتال بیتا۔ نورو۔ داؤ کماش، منا بگو ترا شکریں بیتا کدی؟ نورو، منا گپتا تپا، ما شتا ڈاکٹرا، ڈاکٹر سے ترا شکریں۔ توشی ور، من ترا گوشگا، توشی ور، بیا۔ موشد تو زندگی وش نہیں والی۔ موشد شیر کا تو، ایک کا برا۔ نورو۔ زندہ کش۔ زندہ کش۔ کماش، تو انچو کنے؟ شما بگوشے اینی چکے، کمو شرم بکاڑے، بے شرم، پت گو ما مردم ہمی وڑکا، ڈاکٹرا گوشتا کہ شوگریں، شیرکیں چیز جندا موار۔ کجا؟ چی گوشے، مٹائی؟ کجا پیرک وش، کجا پیرک وش نہ کہ منا نماسگے بی، تو وش نہ ئے۔ سمجھا گئی، تو دروگ بندے، ترا اے شکل، اے مرچی ترا شکر بیتا، زی تو شکر وارتا چیا، چا وارتا چیا، امبو وارتا چیا، تو زیکیں گپا بو۔ بابا، ٹیسٹ کہ کایاں گڑا نی معلوم بی۔ ٹیسٹ معلوم نہ، بچے نورکا چکے بیتا، مرچی تاریخ، متی لوگا یاد دے گا۔ تو وشے کہ اے بمیری، ما ایشی ناما وتی چکا پر کناں۔ آ، وی، ترا شاباش، تو بمیرے موتی، تو کہ میرے زائد نماسگا نام تئی بی، اشی تو کارابیں گپا۔ او کہ کماش بمری، چی سجیں استی جائیداد نماسگا گونا، نماسگ بلے عیشکا۔ انی گریوگا نیا، چہ تکڑا بھی تننا۔ ہاں، گریوگا نیا۔ ما آک نہ گریوا، تو نا زبردستی مٹائی ورے نا۔ تو مٹائی ورے نا۔ ما روا تی ارزیا دے۔ نوک زندہ کش تو، زندہ کش۔ توشی، توشی ور۔